ደጋፊ ከምጻሉ ከሎ ወይ ካብኡ ዝበልጽ ወይ ከኣኒ ማዕርኡ ዝኾነ ደጋፊ ከምጻሉ። እዚ ማለት እንድሕር ደኣ ርኢናዮ፣ ንስኺ ሰበይቲ ኢኺ ትሕት በሊ ገለ ዝበሃል የለን። ብክርስቶስ ባርያ ይኹን ጭዋ፣ ተባዕታይ ይኹን ኣነስታይ የለን፣ ኣይኮነን፧ ስለዚ ኣብ ኔክስት እንድሕር ደኣ ኬድና፣ ዕላማ መርዓ እዚ እንድሕር ደኣ ኮይኑ፣ ሓደ ወዲ ተባዕታይ ንሓንቲ ጓል ኣንስተይቲ ንመርዓ ክሓትት ከሎ ወይ ካብ ሓጢኣት ክሃድም ወይ ጾታዊ ስምዒቱ ንምርዋይ ወይ ቆልዓ ንምውላድ ወይ ካብ ጽሞና ንምህዳም ክገብሮ ወይ ክትገብሮ ኣይግባእን እዩ። እሶም እንድሕር ደኣ ኮይኖም ኣብ ሽግር ወዲቑ ኣሎ ማለት እዩ ዝምድና። ስለዚ ኣብ ኔክስት ስላይድ ንሪኦ። እዚ እንድሕር ደኣ ዕላማ መርዓ ኮይኑ እዚ እንድሕር ደኣ ዕላማ መርዓ ኮይኑ፣ እቲ መሰረታዊ ሶሪ። ሓራይ፣ ዕላማ መርዓ እንድሕር ደኣ ራእይ ንምሕንጻጽ ኮይኑ፣ ሰባት ክምርዓዩ ክሓስቡ እንከለዉ መጀመርያ ክገብርዎ ዝግብኦም እንታይ ማለት እዩ፧ ኣቐዲሞም እንታይ ክፈልጡ ኣለዎም፧ ዕዮኦም ክፈልጡ። ዕዮኦም ፈሊጦም ከኣኒ፣ ዕዮ ማለት ውህበት ማለት እዩ። ስለዚ ዕዮን ውህበትን፣ ዕዮ ወይ ውህበት ቅድሚ ውድቀት ዝተዋህበ እዩ ንደቂ ሰባት። ሰብ ኩሉ ጊፍት ኣለዎ፣ ውህበት ኣለዎ። እቲ ውህበቱ ተጠቂሙ ኣብዚ ምድሪ ኣበርኪትሉ ክሓልፍ ዝኽእል፣ ኣብ ምድሪ ክዓየሉ ዝኽእል ፈጣሪ ንመን ሂቡ፧ ንነብሲ ወከፍ ሰብ ሂቡ ኣሎ። ንመን ሂቡ ኣሎ፧ ነብሲ ወከፍ ሰብ ሂቡ ኣሎ። ስለዚ ንነፍሲ ወከፍ ሰብ እዚ እንድሕር ደኣ ሂቡ ኣምላኽ፣ መጀመርያ እቲ ወዲ ይኹን እቲ ጓል ቅድሚ ምጥማሮም እንታይ እዮም ክገብሩ ዝግብኦም፧ ዕዮኦም ወይ ውህብትኦም ክፈልጡ እዩ ዝግብኦም። ግን ንሕና እንታይ ኢና ንገብር፧ ክጽብቕ መዓት እያ፣ ነዊሕ እዩ ጸጉራ፣ ጽቡቕ ቁመና ኣለዎ፣ ኣካላዊ ምንቅስቓሳቱ ደስ እዩ ዝብለካ፣ ትምህርቲ ኣለዎ፣ ገንዘብ ኣለዎ። ብፍላይ ኣብዚ ምዕራባዊ ዓለም መጺኦም ምስ ረኣኽዎም እሞኒ ዝገረመኒ ነጥቢ እንተሃልዩ፣ ኣለዎ ድዩ MBA ዝበሃል ሰሚዐ ኣለኹ። MBA ማለት እንታይ ማለት እዩ፧ ኣይበጻሕኩማን፧ M ማለት ማሲቭ፣ B ማለት ባንክ ኣካውንት። ማሲቭ ባንክ ኣካውንት። ብኻልእ ኣዘራርባ ሂዝ ሪች ማለት ሃብታም ንማለት እዩ እቲ ነጥቢ ዘስምዕ። ስለዚ ሓዳር ከጽንዕ ይኽእል ድዩ ገንዘብ፧ ጾታዊ ርክብስ፧ ፍቕርስ፧ ርግጸኛታት ኢኹም፧ ፍቕሪ ሓዳር የጽንዕ፧ እንታይ ኮንኩም ፈሪህኩም ደኣ፧ እንታይ ኮንኩም ፈሪህኩም፧ ሰብ ክጅምር ከሎ ሓዳር ስለ ዝፈተኽዋ ኢሉ ይኮነን ጅምር፣ ስለ ዘፍቀርክዋ ኢሉ ይጅምር። ኦኬ። ካልእ ምኽንያት ኣለዎ መጀመሪ፧ ኣሎ፧ ከይተፋቐረ ዝጀመረ ኣሎ፧ የለን። ኦኬ፣ እንድሕር ደኣ ከምኡ ኮይኑ፣ ተስተውዕልዎ ዝደሊ ነጥቢ እንታይ ይመስለኩም፧ ጾታዊ ርክብ፣ ፍቕሪ፣ እዞም ገንዘብ ዝበሃሉ እዚኦም ኩሎም ሓዳር ከጽንዑ ኣይክእሉን እዮም። ብኦም ከጽንዖ ይሓስብ እየ ዝብል ሰብ ኮምፕሊትሊ የለን። ክንደይ ዝተፋቐሩ፣ ሃገር ሙሉእ ዘዛረቡ ሰባት ደም ክናብዑ ብሞት ክፈሽል እቲ ፍቕሮም ርኢኹም ኣለኹም መቸም። ኦኬ፣ ብጾታዊ ርክብ ንፉዕ እዩ ዝበሃል፣ እዚ ማለት ኣብቲ ቅድም ዝተነብረ ህይወት ደቂ ኣንስትዮ ዝዛረባሉ ሓዳር ከጽንዕ ርኢኹም ትፈልጡ፧ ከምኡ እንተዝኸውን ነይሩ እሞ ፕሮስቲቱት ዝሰርሓ ደቂ ኣንስትዮን ደቂ ተባዕትዮን ዝበለጸ ሓዳር ምሃለዎም ነይሩ። ተረዲኹምኒ? ኦኬ፣ ስለዚ ጾታዊ ርክብ ሓዳር ከጽንዕ ኣይክእልን እዩ፣ ግን ሓዳር ከፍርስ ይኽእል እዩ። ገንዘብ ሓዳር ክሰርሕ ኣይክእልን እዩ፣ ግን ሓዳር ምስርሑ ጥራሕ ዘይኮነስ እንታይ ክገብር ኣይኽእልኒ? ክዕንወን ይኽእል እዩ። ኦኬ፣ ዝኾነ ሰብ ቅድሚ መርዓ ክሓስቦም ዝግብኦም ነጥብታት ኣለዉ። ገለ ካብኣቶም ድማ እቲ ሓደ ሓዳውነቱ ከማዕብል ኣለዎ። ነብስኻ ከይፈለጥካ ጠልጠል እናበልካ ካልእ መጻምድቲ ምውሳኽ ማለት ሽግር ምውሳኽ ማለት እዩ። ስለዚ ኣብ ምዕራፍ 1 ብዛዕባ ሓዳውነት ዝብል ብሰፊሕ ጽሒፈ ኣለኹ። ኣብዚ ሓዳውነት ማለት ዓርኪ ገዛእ ርእስኻ ምዃን ማለት እዩ። ብገዛእ ርእስኻ ዕግበት ክህልወካ ምኽኣል ማለት እዩ። እንድሕር ደኣ ብገዛእ ርእስኻ ዘይትዓግብ ኮንካ፣ ካብ መጻምድተይ ክዓግብ እየ ትብል ተደኣ ኮንካ፣ ብፍጹም ዕግበት ዝበሃል የለን። ሰብ ሰብ ከዕግቦ ማለት ኣብ ምድሪ ፍጹም ነገር የለን። ይትረፍ ሰብሲ ኣምላኽ ኣየዕገበንን ኢሉ ንኣምላኽ ከማርር ኣይሰማዕኩምን ሰብ? ስለዚ how it come ኣምላኽ ከዕግበኒ ኣይከኣለን ኢሉ ንኣምላኽ እንዳማረረስ ከመይ ገይሩ እዩ ሰብ ከዕግቦ ዝኽእል? ስለዚ ዕግበት ካብ መጻምድትኻ ይጸበ። እዚ ማለት ሓዳውነትካ ሒዝካ ክትመጽእ ከለኻ ፉል ነብስኻ ገዛእ ርእስኻ ሒዝካ ምጻእ። 100 ሒዝካ ምጻእ፣ 50 ሒዝካ ኣይትምጻእ። ኣበይ ቀሚጥካያ እቲ 50 ኢኻ 50 ሒዝካ ትመጽእ? መርዓ 50 50 ሰሚዕኹም ኣለኹም ኣይኮነን? ንመን ኢኻ ገዲፍካሉ እቲ 50? ስለዚ ክትመጽእ ከለኻሲ ሙሉእ ገዛእ ርእስኻ ሓዳውነትካ ዘማዕበልካ ሰብ ኮንካ ምምጻእ እዩ። እቲ ካልኣይ ክትዓዮም ዝግብኣካ ውህበትካ ኣርጊጽካ ምፍላጥ እዩ። እንታይ ክዓዪ ዝኽእል ኣብ ምድሪ ክነብር ከለኹሲ? ኣምላኽ ዕላማ ኣለዎ ንዓይ። ነፍሲ ወከፍ ሰብ ኣብ ምድሪ ዕላማ ኣለዎ ኣምላኽ። ይትረፍ ንሰብ ንጻጸ እኳ ብዕላማ ፈጢርዎ። ንሃመማ ከማን፣ ነዚ 3 መዓልቲ ዝገብር ሃመማ ርኢኹም ኣለኹም፣ ንዕኡ ከማን ብምንታይ ፈጢርዎ? ብዕላማ እዩ ፈጢርዎ። ድሓር ኩሉ ግዜ ኣብ ብስለት ምህላው። ኣብ ምንታይ ምህላው? ክትመሃር ዘይትክእል ተኾንካ ይቕረ ክትገብር ኣይትኽእልን ኢኻ። ይቕረ ዘይብልን ዘይመሃርን ሓዳር ክምስርት የብሉን። ሓደገኛ ሰብ እዩ። ይቕረ ዘይብልን ፍልጠት ንክመሃር ድልው ዘይኮነ ሰብ ሓዳር ተደኣ ገይሩ በቃ ኣዝዩ ዓመፅ እናፈፀመ እዩ ዝነብር ኣብ ልዕሊ እታ ጓል ኣንስተይቲ ወይ ኣብቲ ልዕሊ ወድ ተባዕታይ። ስለዚ ምናልባት ስለ ብስለት ብዙሕ ነገር ክንጠቅስ ንኽእል ኢና። ሓፈሻዊ ግን ሓፈሻዊ ካብዚ ሓደ ክልተ ነጥብታት ክጠቅሰልኩም ደስ ይብለኒ። ምክንያቱ እዛ መፅሓፍ ክፅሕፋ እንከለኹ እንታይ ኣቐሚጠ ኣለኹ መስለኩም? መርዓ ንሰብኣይን ሰበይትን ዘይኮነስ፣ ሶሪ፣ ንወድን ጓልን ዘይኮነስ ንሰብኣይን ሰበይትን እያ ትብል። ንምንታይ ከምኡ ገይረ መስለኩም? ብዙሕ ሰብ ምስ ረኣያ ካቨራ፣ ስለዚ ወዲ ንወዲ ደኣ ክምርዐ ኣለዎ ገለ ኢሉ ኣቐሚጡ ብዙሕ ሰብ። ኣነ ከምኡ ይበልኩን ኣይጸሓፍኩን። ሰብ ግን ባዕሉ ዘንብቦ ማለት እዩ። ሓፈሻዊ ብስለት ማለት ጽን ኢልካ ምስማዕ እቲ ቀዳማይ ናይ ብስለት መርኣያ እዩ ኢለ ኣቐሚጠ ኣለኹ። ብስለት ማለት ብዋጋ ምሃብ ንህይወት ዝግለጽ እዩ። ማዕረ ክንደይ ኢኻ ንህይወት ዋጋ ትህባ ክትፈልጥ ተደኣ ክኢልካ ሓደ ካብቲ ብስለት ኢልና ንጽውዖ ይኸውን ማለት እዩ። ብሱል ሰብ ኩሉ ግዜ ናይ ተምሃራይ ልቢ ኣለዎ። ብሱል ሰብ ሓደ ካብቲ ዝገብሮ ብምኽባር፣ ብይቕረታውነት፣ ካብ ብፍርዲ ኩሉ ግዜ እንታይ ክብል ደልዩ ዝብል ብሱል ሰብ ብእሙንነት ዝገልጽ እዩ። ምኽንያቱ ሰብ እሙን እንድሕር ደኣ ኮይኑ ብሱል እዩ፣ ብሱል እንተ ደኣ ኮይኑ ኸዓ እሙን እዩ ማለት እዩ። እዚ ብስለት ማዕረ ክንዱ ኣገዳሲ እዩ ኣብ መርዓ። ብስለት ኣብ ዝርርብካ እኳ ንርእሱሲ ንኽትርዳእካ ትሰምዕ። ሰባት ክንሰምዕ ከለና ንምንታይ ኢና ንሰምዕ ስለኩም? ንኽንምልስ ኢና ንሰምዕ። ክኸውን ዝግብኦ ግን ንኽንርዳእ ኢና ክንሰምዕ ዝግባእካ። ኣብ ሓዳር ምስ ኣተኻ ወይ መርዓ ጅምር ከለኻ ኣቐዲምካ ክግበሩ ዝግብኦም ብስለት ኣማዕቢልካ ምጽናሕ እዩ። እንድሕር ደኣ ናይ ተምሃራይ ልቢ ዘይብልካ፣ ይቕረ ዘይትብል ተደኣ ኾንካ ብሱል ሰብ ኣይኮንካን። ከም መርኣይኡ ከኣኒ ዓመጽ ትፍጽም ማለት እዩ። ኔክስት። ኦኬ። ረቋሒታት መርዓ እንታይ እዮም? ናብዚ ገዛ ክትኣቱ ተኾንካ መፍትሕ ክህልወካ ኣለዎ፣ ክትኣቱ ኣለካ ኣይኮነን? ረቋሒ ናይ መርዓ እንታይ እዩ? ዕድመ፣ ሕራይ፣ ብስለት። ኣዳም ወዲ ክንደይ ዓመት ተመርዒዩ? 30፣ ሕራይ። ሄዋንከ ጓል ክንደይ ተመርዒያ? ረኸብክወን ናይ ሄዋን? ሕራይ። ዕድመኦም ስፐሲፊካሊ ይነግረናን እዩ መፅሓፍ ቅዱስ ክንደይ ከም ዝተመርዓዉ። ስለዚ ዕድመ ረቋሒ ናይ መርዓ ክኸውን ኣይኽእልን እዩ። ዘይበሰለ ወዲ 40ን ገለን ዓመት ሰብ ክጸንሓካ ይኽእል እዩ። እዚ ማለት ድራይቭ እናገበረካ ናብ ገደል ሒዙካ ዝኣቲ ሰብ ክኾን ይኽእል እዩ። ዕድምኡ እንጀራ ኣይኮነካን እዩ፣ ክዳን ኣይኮነካን እዩ። ብስለቱ እዩ ምሳኻ ዝዋሰብ። ስለዚ ኣብ ኔክስት ምስ ከድና ንሪኦም ረቋሒታት መርዓ ክንርኢ ኢና። እቲ ሓደ ብስለት እዩ። እንድሕር ደኣ ዘይበሲልካ ኣይትመርዖ። ምኽንያቱ እቲ ቀዳማይ ኣዳም ድሕሪ ርኢናዮ ስለ ዘይበሰለ እዩ ሰበይቱ ሒዝዋ ጠፊኡ። ንዓና እውን ኣብዚ እምቢሩና ዘሎ ማለት። እቲ ካልኣይ ኣዳም ግን ብሱል ሰብኣይ እዩ ነይሩ። ንዓና ሒዙና ናበይ ከይዱ? ስለዚ ኣብዞም ክልተ ሰብኡት ዝፈልዮም እንታይ እዩ? እቲ ብሱል እዩ፣ እቲ ግን ከይበሰለ እዩ ኣዳም ኣብ ኤደን ተቐሚጡ። ዛትስ ዋይ ሰበይቱ እውን ክኣሊ ይከኣለን። ብስለት ብጣዕሚ ወሳኒ እዩ። ብስለት ብጥበብ ትግለጽ እያ፣ ብስለት ምርጫ እያ፣ ብዙሕ ነገር እዩ ስለ ብስለት። እቲ ካልኣይ ፍቓድ እዩ። ብናትካ ፍቓድ፣ ናትካ ምርጫ እንተዘይኮይኑ፣ እንድሕር ደኣ ብናይ ሰባት ጸቕጢ ወይ ከኣኒ ብናይ ሰባት ድፍኢት ወይ ካብ ደገ ብዝመጽእ ጸቕጢ ወይ ሰሓብነት እንድሕር ደኣ ኮይኑ፣ ክጸንዕ ኣይክእልን እዩ። እንታይ ክጸንዕ ኣይክእልን? እቲ ትገብሮ ዝምድና ማለት እዩ። ስለዚ ናትካ ውሳኔ ክኸውን ኣሎ መጀመርያ። ፓስተር ኢሉኒ፣ ነቢ ኢሉኒ፣ ሃዋርያ ኢሉኒ፣ ኣባሓጎ ኢሉኒ፣ ወይ ኣደ ዓባይ ኢላትኒ፣ ወይ ንፉዕ ቆልዓ እዩ ተባሂለ ብቲ ጎረቤት ስለ ዝተዘርበሉ፣ ትምህርቲ ኣለዎ፣ ወይ ገንዘብ ኣለዎ፣ ኣለዋ፣ እዚታት ኢልካ ክምርዐ ብፍጹም ኣይግባእን። ናትካ ሰናይ ፍቓድ ካብ ውሽጥኻ ዕግበት ሂቡካ ክኸውን ኣለዎ፣ ክትመርጽ ተደኣ ኾንካ። ንምንታይ መስለኩም? ምናልባት ፈጣሪ መጻምድቲ ይመርጽ ዝብል ክንመጽእ ኢና። ግን ኣምላኽ ፍቓድ ምስ ሃበ ንደቂ ሰባት፣ ፍቓድና ይሕደገና። ዛትስ ዋይ በቲ ፈጣሪ ዝሃበካ ፍቓድ ጌርካ ኣንጻሩ ዓመጽ ክትፍጽም ትኽእል ኢኻ። እንታይ ስለ ዝኾነ? ፍቕሪ ስለ ዝኾነ እሱ እዩ። ነጻ ዝኾነ ፍቓድ ንደቂ ሰባት ሂብዎም። እቲ ነጻ ፍቓድ ከኣ እንድሕር ደኣ ንጽቡቕ ተጠቂምካሉ ትጥቀም፣ ንሕማቕ ተተጠቂምካሉ ከኣ ትጉዳእ። ምኽንያቱ ዝዘራእኻዮ ኢኻ ክትዓጽድ። እቲ ሳልሳይ ኣፍልጦ ወለዲ ክህሉ ጽቡቕ ነገር እዩ። ኣፍልጦ ወለዲ፣ ኣፍልጦ ዝህበካ ትካል፣ ቤተ እምነት ክህሉ ጽቡቕ ነገር እዩ። እንድሕር ደኣ ካብኡ ወጻኢ ኮይኑ ካልእ ክፈጥር ስለ ዝኽእል። ኦኬ፣ መሰረት ዝምድና እንታይ ይመስል እሞ? ኦኬ፣ እዞም ኩሎም እንዳሕደግኹም ከም ዝመጻኹ ርዳእኒ ብዙሕ ነገር። መሰረቱ ዝምድና ክምስረት እንታይ የድልዮ? ጥዑይ ዝምድና መሰረቱን ሕማቕ ዝምድና መሰረቱን ክንርኢ ኢና። እቲ ሓደ ኣዝዩ ጥዑም ነገር እዩ፣ እቲ ሓደ ከኣኒ ኣዝዩ ሓደጋ ዝፈጥር ነገር እዩ። ክትምስርቶ ከለኻ ብምንታይ ትምስርቶ? ዝምድና ክትምስርት ማለት ዩጅዋሊ ሰብሲ ዝኾነ ዝምድና ክምስርት ከሎ እንታይ ይምስርት? ብምንታይ ይጅምር? ብፍቕሪ። ኦኬ። ኣብ ኦርጋናይዜሽን ከይደ ትካል እቶም ኣስራሕቲ ነንሕድሕዶም ከመይ ይሰርሑ? እንታይ ዝምድና ኣለዎም? ፍቑራት ክሪኦም ከለኹ ከመይ እዮም ዝፋቐሩ? እዚ ኩሉ እናተዓዘብኩ ከለኹ ዝረኸብኩዎ መጽናዕቲ የህበኩም። ሲምፕሊ። ሰብ ምስ ኣምላኽ ዘለዎ ዝምድና እንታይ እንተኾይኑ እዩ ቅኑዕ ዝኸውን ዝኽእል? መሰረታዊ ነገር እዩ። ምኽንያቱ ሕቶ ዝፈጥረለይ ዝነበረ ስለ ዝኾነ እየ ናብዚ መጽናዕቲ ከይደ። ዋይ ዝብል ሕቶ። እቲ 12 13 ዓመት ከለኹ ተላኢኸ እንዳኸድኩ ኣደይ ልኢኻትኒ። እቲ ቤተሰብ ሰብኣይ ላምባ ጋዝ ኣልዒሉ ንሰበይቱ ክሰደላ ከሎ ርእየ። ከይሕዞ ጉልቡት ሰብኣይ እዩ፣ ክንዲ ኣነ ዘለኽዎ ሕጂ ዝኸውን ጉልበቱ። ከይዛረብ ንዓይ እውን ክሃርመኒ እዩ። ብሓንቲ ክብል ኣይኽእልን እየ። ተጸጊዐ ጥራሕ ስቕ ኢለ ርእየዮ ከይደ። ድሕሪኡ ነቦይ ሓቲተዮ። ስለምንታይ እዩ ንዘፍቅራ ሰበይቱሲ ላምባ ሰዲዱላ ክትቃጸል እንድያ ኢለ። ንዓይ ሕቶይ ስለምንታይ ዝብል ሕቶ ውሽጠይ ስለ ዝተረፈ ድሕሪኡ መጽናዕቲ ከካይድ ጀሚረ። 100 ኢላ ትምዝግቦ ሓንቲ ሓፍቲ እሞ፣ ደሓር እቲ 100 ከብክያ ከኣኒ ኣብ ገዛ ተዓጺኻ ትበኪ ትጸንሓካ። እንታይ ኮንኪ ምስ በልካያስ፣ ስልኩ እኮ ብ100 እያ መዝጊባቶ ዘላ። 100 ማለት እንታይ ማለት እዩ? ፐርፌክት ኢለን ይምዝግቦ። ማይ ላይፍ ኢለን ይምዝግቦ። ሕጂ እዚ ኩሉ ተመዝጊቡ ቴሌፎንንሲ፣ ደሓር ክበኽያ ጸንሓ። ማይ ወርልድ ኢሎም ይምዝግቡ እዮም። ድሓር ከይዶም ተበሳጭዮም በቃ ወይ ጥርሙዝ ክሕዙ ወይ ሽጋራ ከትኩኹ ጅምሩ። እንታይ ኮንካ ደኣ እንተበልካዮስ በቃ ዓለም ክሒዳትኒ እያ ብለካ። ሓቁ እኮ ዓለም ኢሉ ስለ ዝመዝገባ ማለት እዩ። ብኻልእ ኣዘራርባ እንታይ እዩ ማዕረ ክንድኡ ዋጋ እንዳኸፈላሎም ዝበኽያ፣ ማዕረ ክንድኡ ዋጋ እንዳኸፈሉለን እውን ዝበኽዩ ስለምንታይ እዩ ዝብል ካብ ሽዑ ግዜ ጀሚረ መጽናዕቲ ክገብር ጀሚረ። ሰብ ትካል ይመስርት፣ ማሕበር ይመስርት፣ ዝኾነ ይኹን ዓይነት ነገር ገብር ይኽእል እዩ። እዚኦም እንተዘይብሉ ኮይኑ ዝምድንኡ ኮምፕሊትሊ ኣብ ማይ ከም ዝኣተወ እዩ። ወላ ምስ ኣምላኽ ዘለኩም ዝምድና በዚ ተዘይርእኹሞ ኮምፕሊትሊ ሮንግ እዩ። እቲ መጀመርያ ቀዳማይ ናይ ዝኾነ ይኹን ዝምድና መሰረት ሓቅነት እዩ። ሓደ ኣብነት ክነግረኩም፣ መጽናዕቲ እናገበርኩም ኣምላኽ ትፈሪሃ ኢሉ መጽናዕቲ ቀሚጥዎ። እንደን ተመርዕዮም፣ ምስ ተመርዓዉ ድሕሪ ዝተወሰነ ግዜ ተፋትዮም። የገልግል እዩ። ብጣዕሚ ጽቡቕ ኣገልግሎት እዩ ዘገልግል። ሓንቲ ዘቐመጣ ሪኳየርመንት እንታይ ነይራ? ንኣምላኽ ከም ትፈርሖ ሓደ ሰብ ብምንታይ ትፈልጦ? ወላ ሓንቲ ፕሩቭ የብልናን። ቸርች ስለ ዝተመላለሰ? ኖ ወይ። ስለ ዝጸለየ? ኖ ወይ። ስለ ዝሰበኸ? ወላ ሓንቲ መረጋገጺ የብልናን። ናቲንግ። ስለዚ ኣምላኽ ይፈርህ እዩ ወይ ባይብል ስኩል ተማሂሩ እዩ ወይ ከምዚ ገይሩ እዩ ወይ ዘሚሩ እዩ ኳየሩ እዩ ኢልካ ሪኳየርመንት ኣይቅመጥን እዩ። ንሱ ንኣምላኽ ምስ ኣምላኽ ዘለዎ ዝምድና እዩ። ኦፍኮርስ ከምኡ ክህሉ ሰናይ ነገር እዩ። ተዘይኮይኑ ግን እቲ መጀመርያ ሓቅነት እዩ መሰረቱ። ሓቂ እንተዘይኮይኑ እቲ ዝምድና ክፈርስ። እንድሕር ደኣኒ ኣብ ህዋ ንሃንጽ ዝህነጽ ነይሩ ዝገዛ እንታይ ክፍጠር ምተኻእለ ኢልኩም ትሓስቡ? እንታይ ክፍጠር ይኽእል? ክርስቶስ ክዛረብ ከሎ ቤቱ ይብል ኣብ ማቴዎስ 7፣ 21 ክሳብ 24 እንተይተጋጌ። ቤቱ ምንታይ ዝሃነጸ ይብል? እቲ ኣብ ሑጻ ዝሃነጸኸ ገዝኡ ድዩ ኢሉ ባይዘወይ ወላስ ቤቱ ኢሉ የሱስ ክዛረብ ከሎ? ገዝኡ ይበለን የሱስ። ቤቱ ኣብ ከውሒ ዝሃነጸ ሰብኣይ ብልሂ ሰብኣይ ኢሉ ክዛረብ ከሎ ስለ ቤትን ገዛን ፍልልይ ኣለዎ። ምናልባት ምዕራፍ 4 ተዛሪበ ኣለኹ ብዚ። ሓፈሻዊ ግን ሓቅነት መሰረት ተዘይብሉ ከውሒ የብሉን፣ ሰረት የብሉን። ንፋስ ምስ መጸ እንታይ ይኸውን? እዚ ማለት ሓሶት ምስ መጸ ማለት እዩ። እቲ ካልኣይ እሙንነት እዩ። እቲ ካልኣይ እንታይ እዩ? እቲ ሳልሳይ ግሉጽነት እዩ። እቲ ራብዓይ ድማ ፍቕርን ሓልዮትን እዩ። ሰብ ብፍቕሪ እዩ ሓዳር ይጅምር፣ ብፍቕሪ ይጅመርን እዩ። ናይ ዓይነት ፍቕሪ እውን ክትፍትሾ ኣይትኽእልን ኢኻ። ምናልባት ስለ ፍቕሪ መግለጺ ክንመጽእ ኢና። እዚኦም መሰረት እዮም። ጥዑይ ዝምድና ኣብ ዝኾነ ይኹን ክህልወካ እንተኾይኑ ዋላ ዕርክነት እዚኦም እንተዘየልዮም ኩሉ ይፈርስ። ኩሉ ይፈርስ። ቅድሚ ሕጂ መቸስ ሰሚዕኹሞ ትኾኑ ኢኹም ብዙሕ ግዜ፣ ንጓል ወይ ካሻ ሓሶት ወይ ከዓ ካሻ ገንዘብ። ኣብዚኣ ዘለዋ ደቂ ኣንስትዮ ንኩለን ክሓተን ይኽእል እየ። ሓንቲ ጓል ኣንስተይቲ ገንዘብ ተልዩ በቃ ክምርዐ ይኽእል እየ ትብል ውሽጣ ትዓግበሉ የላን። ነቨር ኣት ኦል። ወላ ኣብ ዓለም ከየድኩም ገንዘብ፣ ኣብ ዓለም ሙሉእ እየ ዝብለኩም ዘለኹ፣ ከየድኩም ገንዘብ ተልዎ ክምርዓወ እየ ክብላኻ ክእላ እየን፣ ክምርዓዋ ሓስባ እየን። ዕግበት ኣለኪ ድዩ፣ ኣብ ውሽጥኺ ፒስ ህበኪ ድዩ ተልካያን ኣይህበንን። ነቨር ኣይህበንን። ብፍጹም ማንም ሰብ ከምኡ ዝህቦ የለን። ገንዘብ ንሰብ ዕግበት ክህቦ ዝኽእል ነይሩ ተዝኸውን ቢል ጌትስ ተፋቲሑ ኣሎ። ኤሎን ማስክ ተፋቲሑ ኣሎ። ኩሎም እቶም ኣብ ዓለም ዘለዉ ሃብታማት ትብልዎም ኢልና ንጽውዖም እንታይ ኮይኖም ኣለዉ? They are rich people። ሃብታማት እዮም ግን ተፋቲሖም። ስለዚ እቲ ወሳኒ ነጥቡ በዚኦም እዮም። ናብ ኦፖዚት ሳይድ ክንመጽእ ከለና ሓቂ እንተዘየልዩ እንታይ ይውለድ? እንታይ ይውለድ? ባይዘወይ ሓቂ ይጭበጥ ኢልኩም ትሓስቡ? ትሕዞ? መንገድን ሓቅን ህይወትን እየ። ሓቂ ይጭበጥ፣ ሓቂ ይጭበጥን። ኣብ ውሽጥኻ ተስተማቕሮ ነገር እዩ። ናትካ ገንብ፣ ኢንቱሽን ዝበሃል፣ ናትካ ኮንሸንስ ዘስተማቕሮ እዩ ሓቂ ዝበሃል። ኣንጻሩ ይኮነን። ምናልባት ሰብ ክስታይ ክርድኦ ስለ ዝደለየ ብኸም ዘቐምጦ እምበር፣ እንድሕር ደኣ ሓቂ ዘየልዩ፣ ንሓቂ ኣንጻር የብሉን። ንሓሶት እዩ ኣንጻር ዘለዎ። ንሓሶት ኣንጻሩ ከዓ ጭብጢ ይበሃል። ግን ጀነራሊ ክንርድኦ ስለ ዝደሊ፣ ብቓላት ፍልልይ ከይመጽእ፣ ሓቅነት እንድሕር ደኣ ዘይሎ ኮይኑ እንታይ ይውለድ? ኦኬ። ቀጺልና እንተርኢናዮ፣ እሙንነት ተዘይሊ ከዓ፣ ቀጺልና እንተርኢናዮ፣ ዘይእሙንነት ተይሊ ከዓ ምስጢራውነት። ኤንድ ዜን ኣብ መጨረሻ ራብዓይ ንምጉድዳእ ዝዓለመ፣ ሓምሻይ ፍትሕ ይመጽእ ማለት። ሕጂ ኣብዚኣ ክትርድእዎ ዝደሊ ነጥቢ ኣሎ። ሓደ ሰብ እንድሕር ደኣ ሓስዩካ፣ ኣስተውዕሉ፣ እንድሕር ደኣ ሓስዩካ፣ ምስጢርካ ትህቦ? ንሰብ መጀመርያ ምስ ረኸብኩሞ፣ እንታይ ኹም ትምስርቱ? እንታይ ትምስርት? ምጽእ ኢልካ እምነት ትምስርት? ኣብ መንገዲ ተጸንሓኩም፣ ኦረዲ ሕጂ ኣብዚ ስለ ዝጸናሕኩኹም፣ ኦረዲ ናይ ዓይኒ ሌላ ጌርና ኣለና። ኣብ መንገዲ ተጸንሓኩም፣ ኣለቁሕኒ እንተዝብለኩም፣ ተለቁሕኒ? ብጎባ ዓይንኹም ሪኹም ትሓልፉ። ተረዲኹም እቲ ሓሳብ? እንታይ ኢኹም መጀመርያ ምሳይ ትፈጥሩ? ዝምድና ኢኻ ትፈጥር። ኣብቲ ዝምድና እንታይ ይመጽእ? ሰብ ሓቂ ድዩ ሓሰት ድዩሲ ውሽጥኻ ክምስክረልካ ክእል ኣለዎ። ውሽጥኻ ተዘይመስኪሩልካ ኸ? ድሕሪኡ እምነትካ ክትህቦ ትኽእል ነቲ ሰብ? እንድሕር ሓቂ ማለትሲ፣ ዝኾነ ዘታልል ተተሰሚዑካ? ኣይትቦን እያ። እንታይ ትገብር? ሸፈፍ ኢልካ እያ ትሓልፍ። ስለዚ ኣብ ህይወትካ ከይቀርበካ እንዳግለልካዮ ትኸይድ። ኦኬ። እንድሕር ሓሶት ተዛሪቡካ ኣይትኣምኖን ኢኻ። ሓንሳብ ክሕስወካ እንተረኺብካ እንታይ ኢኻ ትገብር? ትገብር? እምነትካ ተርሕቕ። ድሕሪ ዘይኣሚንካ ኢኻ ምስጢራዊ ትኸውን፣ ምስጢርካ ትዕቅብ ማለት እዩ። ኣብ ሓዳር ምስጢር ኣሎ ድዩ? ኣብ ብዙሕ ኣብ መጽናዕቲ ክገብር ከለኹ፣ ደሞዞም ይሓብዮም ደቂ ተባዕትዮ። በቃ፣ እታ ጁባሲ ኮምፕሊትሊ ሕብእቲ እያ። And then፣ እንድሕር ደኣ ገንዘብ ትሓብእ ኣለኻ፣ ኣካላ ምሉእ ኣሕሊፋ ዝሃበትካ ሄዋን፣ ገንዘብ እንድሕር ትሓብእ ኣለኻ፣ ኣብ ካልእ ኣዘራርባ፣ መን ኢኻ ኣፍቂርካ ዘለኻ? ስለዚ፣ እቲ ሓዳር ኣብ ምንታይ ኣትዩ ኣሎ? ኣብ ምልክት ሕቶ። እቲ ምስጢራውነት ኣብ ሓዳር ዝኾነ ምስጢር ክህሉ የብሉን። ዝኾነ ዝምድና በዚ ለክዕዎ። ኣንጻር ጾታ ክኸውን ይኽእል እዩ፣ ዕርክነት፣ ምሕዝነት ክኸውን ይኽእል እዩ። ዝተፈላለየ ዓይነት። ኣብዚኦም ድሕሪ ኣሕሊፍኩሞም፣ በዚኦም እንተሓሊፉ ቅኑዕ ዝምድና እዩ። በዚኦም እንተዘይሓሊፉ ግን መጉዳእቲ እዩ ዘለዎ። ኣብ ኔክስት እንድሕር ደኣ ከይድና፣ ኣብ ኣንጻር ጾታ ዝገጥሙና ሰባት ኣለዉ። መቸም እቶም ዝመረጽኩም ድሓን መሪጽኩም ኣለኹም። እቶም ዘይመረጽኩም ግን ክተስተውዕሉ ይደሊ። ኣብ ኣንጻር ጾታ ምስ ከድና፣ እዚ ስነ ልቦናዊ ዝኾነ መረዳእታ ይኸበኩም። ኣብ ኔክስት ምስ ከድና፣ ኣብ ኣንጻር ጾታ ኣርባዕተ ዓይነት ደቂ ተባዕትዮ ይገጥሙና። ካብቶም ኣርባዕተ ዓይነት ደቂ ተባዕትዮ፣ እቲ ቀዳማይ ዓይነት ወዲ ተባዕታይ ቻይልዲሽ ወይ ከኣ ቆልዓዊ ዓይነት ጠባይ ዘለዎ እዩ። እዚ ወዲ ተባዕታይ እዚ ምስ ተመርዐየት እታ ጓል ኣንስተይቲ፣ ተመርዕዮም ኣለዉ። ቆልዓ ክብለኩም ከለኹ ብዕድመ ኣይኮንኩን እዚ ዝዛረቦ ዘለኹ፣ ብስብእና እዩ። ሓዳር ብምንታይ ኢለኩም? ብነብሲ ደረጃ ኢኻ ትምርዓይ ኢለኩም ኣይኮነን? ብምንታይ ደረጃ? ብነብሲ፣ ብኣካል ኣይኮነን። ብመንፈስካ ምስ ኣምላኽ ኢኻ ትምርዓይ። ሰይቲ ክርስቶስ ዲኹም ሓቀይ? ሰይቲ ክርስቶስ ዲኹም ኣይኮንኩን? ብመንፈስ ኢኹም ሰይቲ ክርስቶስ። ኦኬ። ኣብዚ ክነስተውዕሎ ዝደሊ፣ ስነ ልቦናዊ፣ ሳይኮሎጂካሊ ዝገጥሙና ሰባት ኢና። ኣብ ዝተፈላለየ ክጸንሑኹም ይኽእሉ እዮም እዞም ሰባት እዚኣቶም። እዚ ክብል ከለኹ፣ ወላ ኣበይ ማለት እዩ? ወላ ማሕበር ማለት እዩ። ሰብ እንድሕር ደኣኒ ከምቲ ጳውሎስ ዝበሎ ሮሜ 12 ቁጽሪ 2 ጀሚሩ፣ ብምልዋጥ ሓሳብኩም ተለወጡ እምበር ነዛ ዓለም ኣይትምሰልዋ ኢሉ ምሽ? እንድሕር ደኣኒ ነዛ ኮስሞስ ወይ ከዓ ዓለም ኢልና ንጽውዓ ዘላ ጋቨርመንታል ሲስተም ክንመስላ እንተጀሚርና፣ እንታይ ኢና ንኸውን? ካብ ምድሪ ምውጻእ ንጅምር ኣለና ማለት እዩ። ክርስቶስ ካብ ምድሪ ተጠንቀቑ ኣይኮነ ኢልና። ካብ ምንታይ ተጠንቀቑ ኢልና? ካብ ዓለም። ስለዚ ብስብእና ደረጃ እንድሕር ደኣ ዘይበሲሉ ዋላ ማሕበር ክርከብ ይኽእል እዩ ክብል ስለ ዝደለኹ እዩ። እዚ ዓይነት ዕሸላዊ ጠባይ ዘለዎ ይምርዐ። ኣድኡ ዝናፍቕ ወዲ ተባዕታይ most of the time እንታይ ይገብር? ይምርዐ እሞኒ ምስ ተመርዐ ድሕሪ ሰበይቲ ዋላ እኳ ወርሓዊ ጽግያት መጺዋስ ነዚ ነገር እሱ እኳ ዋላ ናይ ሆርሞን ምቅይያር መጺኡሲ ክርድኣላ ኣይክእልን እዩ። ወይ ላፕቶፕ ጥውቕ ወይ ቴሌፎን ጥውቕ እንታይ ክገብር ጅምር? ድሕሪ ገለ ገለ ኮይኑ ዓስዓስ እናበለ በቃ ድሕሪ ዳ ዝኾነ ኮርያቶ ማዕጾ ገልጥም ኣቢልካ ንደገ ምውጻእ እዩ ዝፈልጥ። Which means ብኻልእ ኣዘራርባ ካብኣ ዝኾነ ነገር ክመጽእ የብሉን። ከምዚ ንግበር ተይላቶ ሕራይ ንግበር እዩ ዝፈልጥ። ናይ ገዛ ርእሱ ዝኾነ ነገር ኣይውስንን እዩ። ኩሉ ዝገበሮ ምስ ሰበይቱ ከይዱ እዩ ዝዛረብ። ነድኡ፣ ንሓፍቱ፣ ንዕሩኽቱ። ክሳብ እቲ ብጽሞና ዝገብሮ ምስ ሰበይቱ ብፍትወት ኣብ መደቀሲ ዝገብሮ ከይዱ ናብ ዕሩኽቱ ኩሉ ክነግሮም ይፍትን። ስለዚ ብኻልእ ኣዘራርባ ስቲል ሰብኣይ ኣይኮነን ማለት እዩ። ወዲ እዩ ግን ሰብኣይ ኣይኮነን ክብለኩም ከለኹ ወዲ እዩ፣ ሰብኣይ ግን ኣይኮነን። እቲ ካልኣይ እንድሕር ደኣ ርኢናዮ፣ እቲ ካልኣይ ዓይነት ወዲ ተባዕታይ ከኣኒ ኮንፊዝ፣ መታለሊ ዓይነት ወዲ ተባዕታይ እዩ። ዕዋላ፣ ዕዋላ ማለት እንታይ ማለት እዩ? መታለሊ ማለት ድዩ? ዕዋላ ማለት መታለሊ ማለት እዩ። ግን ወልፊ ዘለዎ ወዲ ሰብ ማለት ግን ኣይኮነን። ሰብ ብዝኾነ ይኹን ስነ ልቦናዊ ሽግር ወይ ናብ መስተ ወይ ናብ ሽጋራ ናብ ዝተፈላለየ ነገራት ወልፍታት ይወርድ እዩ። እሶም ወሪድዎም ዘሎ ንሱ ኮነን ዕዋላ ዝበሃል፣ ንሱ ናይ ወልፊ ግዙእ እዩ ዝበሃል። መታለሊ ዝበሃል ግን ባድላ ክኽደን ይኽእል፣ እንደገን ጽቡቕ ዘረባታት ክዛረብ ይኽእል እዩ። ብጣዕሚ ጽቡቕ ኤሌጋንት ዝኾነ ሰብ ኮይኑ ክትሪእዎ ትኽእል ኢኹም። ስቲል ግን እንታይ እዩ፧ ኣንሪያሊስቲክ እዩ ምስ ገዛ ርእሱ። እዞም መታለልቲ ዝበሃሉ ደቂ ተባዕትዮ ግን እቲ ጓል ኣንስተይቲ ክትሪኦ ትብህግ የርእይዋ፣ እቲ ክትሰምዖ ትብህግ የስምዕዋ። ተረዲእኹምኒ፧ እቲ ክትሪኦ ትብህግ የርእይዋ፣ እቲ ክትሰምዖ ትብህግ ከዓኒ የስምዕዋ። ክሳብ ኣብ ልቢ ናይታ ጓል ኣንስተይቲ ዝኣትዉ ዘለዎም ኩሉ ወንዚፎም መልኣኽ ኮይኖም መጹ። በቃ እዚ ናይ ሕልመይ ወዲ እዩ ትብል። ምኽንያቱ እቲ ክትሰምዖ ትደሊ እንዳስምዓን እቲ ክትሪኦ ትደሊ እንዳርኣያን ስለ ዝመጽእ እቲ ወዲ ተባዕታይ ማለት እዩ። እዚኦም ዓይነት ደቂ ተባዕትዮ they are dynamic፣ ኣከዳድንኦም ንሳ ትፈትዎ ኤቭሪቲንግ ቀልጢፎም እዮም ዘስርሑ። ፐርፐዞም ዝተፈላለየ ክኸውን ይኽእል እዩ። ወይ ካብኣ ጾታዊ ርክብ ንምውሳድ ወይ ማለት ገለ ነገር ንምርካብ እዩ። ፕሮፊት ኣለዎ። ዋላ ተመሪዖም እኳሲ ተመሪዖም ድሕሪ ሓዳር ገይሮምልካ ዋላ ንገዛእ ርእሱ በጃኺ ኢለኪ ሰበይተይ ኣሕሲራትን ኣሳቕያትን እያ ዘላ በቃ። እታ ሓንቲ ሓፍቲ ከዓ ርህርህቲ ስለ ዝኾነት እንታይ ትገብር፧ እንታይ ትገብር፧ በቃ ክትሕግዞ ትሓስብ። ምኽንያቱ ደቂ ኣንስትዮ ኢሞሽናል ፊለርስ እየን። ብጣዕሚ ናይ ምርህራህ ክስታይ ኣለወን። ፊልም እንተሪእኹም ምሽ ድኻ ድዩ ገለ ብጣዕሚ የፍቅራ ደቂ ኣንስትዮ ዝነብዕ ወይ ገለ እንተሪእኹም ኢሞሽናል ፊለርስ ስለ ዝኾነ እዩ። ደቂ ተባዕትዮ ከዓ ሎጂካል ቲንከርስ ኢና። ሕጂ ኣብዚ ግዜ እዚ ከምኡ ኢላ ክትድንግጸሉ ከላ ኣብ ልባ ይኣቱ እቲ ወዲ ተባዕታይ። ካብኣ ኩሉ ነገር መንዚዑ ንምውጻእ ጸገም የብሉን። ድሓር ድላይ ገይሩ ምስ ወጸ ኣነ እየ በዲለዮ ትብል። ምኽንያቱ እቲ ዝህባ ዝነበረ ግዜ ኣብ ቆጸርኡ ዝርከብ ዝነበረ ኤቭሪቲንግ በቃ ፐርፌክት ዓይነት ዘሪኣ ዝነበረት እሱ ነው። ሽዕኡ ኣብ ምቑዛም ኣብ ምብካይ ልባን ኣብ ምስባር ትመጽእ። ምኽንያቱ ኩለንትንኣ ብኽፍተት ክትህቦ ሰሪሑ ስለ ዝኾነ ማለት እዩ። እቲ ሳልሳይ ዓይነት ኮንፊዝድ ወይ ከዓ ግራ ዝኣተዎ ወዲ ተባዕታይ እዩ። እዚ ዓይነት ወዲ ተባዕታይ ናበይ ከም ዝኸይድ ኣይፈልጥን እዩ፣ እንታይ ከም ዝገብር ኣይፈልጥን እዩ፣ እንታይ ረኣኻ ኢልካ ይነግረካ። በቃ ኮንፊዝድ ግራ ዝኣተዎ ወዲ ተባዕታይ። እዚ ወዲ ተባዕታይ እዚ እንታይ ገብር መስለኩም፧ ይላለ በቃ ጽቡቕ ደሓን ነገር ከርእየካ ክእል እዩ። ውሳኔታት ምስ ወጸ ግን ወላ ሓንቲ ክውስን ዘይክእል ወዲ ተባዕታይ፣ ናይ ውሳኔ ሽግር ዘለዎ ወዲ ተባዕታይ። ክትከይድ እየ ምስ በለቶ ወይ ካልእ ተሪኢኹም ምሽ ሃይ ስኩል ብጣዕሚ ዝፋተው ዝነበሩ ደቂ ተባዕትዮ እምባ ወድን ጓልን ገዲፋቶ ናብ ካልእ ትምርዐ እንታይ ኮይና ኢልኩም ትሓስቡ፧ ክትፈትዎ እኮ ማለት እንታይ ኮይኑ፧ ብኻልእ ኣዘራርባ ብጣዕሚ እንዳፈተወቶ ከላ በቃ እሞ እንታይ ክገብር፣ ስድራ ገዲዶምኒ እንዳኣለይ ትብሎ። ስድራ እኮ ይገደድዋን። ትምርዓውኒ ዲኻ ኢላ ትሓቶ ሽዑ ግዜ። ሕጂ መርዓ ትሓተኒ እንዳተምሃርና ገና ታሽዓይ ክፍሊ እኮ እየ ዘለኹ። And then ክትምርዓውኒ ዲኻ ዝብል ሕቶ ምስ ሰምዐ፣ ከምኡ ምስ መለሰላ፣ ንሳ ዝሓሰበቶ እንታይ፧ ሓላፍነታዊ ክኸውን ዘይክእል ወዲ ተባዕታይ። So ኢላ ካልእ ከይዳ ትወስድ። ጽላል ዝኾነ ሓላፍነታዊ ዝኸውን ሰብኣይ ትወስድ ማለት። እቲ ራብዓይ እንድሕር ደኣ ከይድና፣ ብሉጽ ሰብኣይ እዩ። ጀማል ሓልዩ ዝኸይድ ጅግና ዝኾነ ሰብኣይ፣ ራኢ ዘለዎ፣ at the same time ከዓ ነታ ጓል ኣንስተይቲ ኣብ ውሽጣ ዘሎ ጽባቐ ዘውጽእ ሰብኣይ እዩ። ምኽንያቱ ካብቲ ዘለቶ ስታተስኮ ወይ ካብቲ ዘለቶ ህይወት ኣልዒሉሲ ናብ ዝተፈለየ ቦታ ዝወስዳ ማለት እዩ። እዚ ዓይነት ወዲ ተባዕታይ ነታ ጓል ኣንስተይቲ ናይ ውሽጣ ስብእና ዝሰርሕ ሰብኣይ እዩ። ሎሚ እዩ ወዲ 20ን ገለን 30 ከለኹ ዘፍቅረኪ፣ ወዲ 70 ዓመት ከሎ እውን ከምኡ እዩ ዘፍቅራ ነታ ጓል ኣንስተይቲ። እዚ ዓይነት ወዲ ተባዕታይ ብሱል ወዲ ተባዕታይ፣ ወላ እኳ እታ ጓል ኣንስተይቲ በዲላ እንተሃለወት ክእርማን ክምህራን እዩ ዝኸይድ። At the same time ኣፍቃሪ እዩ፣ መምህር እዩ፣ መዓይቲ እዩ፣ ዓርኪ እዩ፣ ኩሉ ነገር እዩ ምሳ። እዚ ወዲ ተባዕታይ ብሱል እዩ፣ እሙን እዩ። እቲ ናቱ ብስለት ዘብል ኩሉ ግዜ ደስ ኢልዎ እዩ ምሳኣ ዝነብር። ንዓኣ ነታ ጓል ኣንስተይቲ ናይ መጨረሻ ሴፍ ስፍራ ካብ ደቂ ሰባት ኣብ ምድሪ ዘለዉ ልዕሊ ኣቦኣን ኣደኣን ዘረስዓ ወዲ ተባዕታይ። እንታይ እዩ ዘረስዓ፧ ኣቦ ኣፍካ ኣክብ ኣብ ልዕሊ ሰብኣይ ክሳብ ትብል ይገብራ ማለት እዩ። እዚኦም ካልኦት ደቂ ተባዕትዮ እንተርኢናዮም ግን ንግሆ ንግሆ ማዕጾ ናይ ኣቦኣ ክትኩሕኩሕ እዮም ዝገብርዋ። ብጣዕሚ እዮም ክተማርር ዝገብርዋ። So እዚኦም ሰለስተ ዓይነት ደቂ ተባዕትዮ ብሉጽ ሰብኣይ ክኾኑ ይኽእሉ ዶ ንዝብል እወ ክኾኑ ይኽእሉ እዮም። መኣስ ግን፧ ንኽመሃሩ ንኽፈልጡን ድልዋት እንድሕር ደኣ ኮይኖም ማለት እዩ። በዚ ኣጋጣሚ እቶም ኣብዚ ዘለኹም ደቂ ተባዕትዮ ብሉጻት ሰብኡት እዮም። ምኽንያቱ ክትመሃሩ ኮፍ ምባልኩም ከማን ሓደ መርኣያ እዩ ማለት እዩ። Okay, I think next. ካልእ ኣብ መጻምድቲ ዝገጥማና ሓሙሽተ ኣለዋ። ምናልባት ምስ እቶም ኣሕዋተይ ጸኒሐ ናብዘን ኣሕዋተይ ከዓ ክምለስ እየ። ኣብ ኣንጻር ጾታ ዝገጥማና ሓሙሽተ ዓይነት ኣለዋ። እቲ ቀዳማይ ቆልዓ ዓይነት ባህሪ ዘለዋ ጓል ኣንስተይቲ እያ። መጀመርያ ምስ ተራኽበት እዚኣ ዓይነት ጓል ኣንስተይቲ by the way ዲግሪ ክህልዋ ክእል እዩ፣ ማስተር ክህልዋ ክእል እዩ፣ PhD ክህልዋ ክእል እዩ። ኦርጋናይዜሽን ተኣሉ ጓል ኣንስተይቲ ክትኽእል ትኽእል እያ። እዚአን ደቂ ኣንስትዮ ግን እንታይ ገብራ መስለኩም? መጀመርያ ምስ ረኸባኻ ጻዕዳ ኣይትከደን፣ ከምዚ ክደን፣ ከምዚ ኢልካ ብላዕ፣ ከምዚ ኢልካ ሰጉም፣ ከምዚ ኢልካ ኮፍ በል። ካልኣይ መዓልቲ ምስ ረኸባኻ መርዓና ከምዚ ዝኾን ትብለካ። ገና እኮ ንፍቕሪ ሓተትካያን። ኣብ እንዳ መሓዙታ ዝረኣየቶ ቬሎ ዲ ገለ ስእሊ ኩሉ ኣብ ፌስቡክ ዲ ወይ ኢንስታግራም ገለ ዘምጸቶ ከምዚኣ ካ ባድላ ትገብር ትብለካ። ዋ፣ ገና እኮ ንፍቕሪ ሓተት ክኾነ ዝኾነ ነገር ተጌርካ ብጣዕሚ እያ ትባሳጨ፣ ብጣዕሚ እያ ትሓርቕ። ክትእርማ ኢልካ ዋላ ብትብገሰሉ የለን ማለት እዩ። ክትሪኣ ከለኻ እኮ ዲግሪ ኣለዋ እኮ፣ ዋላ ማስተርስ ክህልዋ ክእል፣ PhD፣ it doesn't matter። ግን ኣብ ዝምድና ምስ መጸ ግን ስብእና ይቕየር። By the way ሰብ ኣብ ዝምድና ምስ መጸ ኩለንትኑ እዩ ዝቕየር። ተስተውዕሉ ዶ? እዚ ማለት ክምርዐት ወይ ኣንጻር ጾታ ዝምድና ክምስርት ምስ ጀመረ ገለ ፐርሰናሊቲ ይቕየር እዩ ሰብ። ዋይ ተልኩምኒ ሳይኮሎጂካል ክትሪኦ እንከለኻ ነቶም ኒው ኢሞሽንስ ስምዒታት እናማዕበሎም ክኸይድ ከሎ ዝተፈለየ ነገር እናቐየረ እዩ ዝኸይድ። እዚ እቲ ኣቐዲመ ዝነገርኩም ሳልሳዊ ስብእና ስለ ዝስራሕ ዘሎ እዩ። ስለዚ እዚአን ዓይነት ደቂ ኣንስትዮ እንድሕር ዳ ረኺበናኻ፣ ኩሉ ግዜ ምስአን እንድሕር ዳ ጀሚርካ፣ ኣቐዲመን ኩሉ ነገር እየን ዝሓታ። እንታኾንካ ስፖርት ዘይሰራሕካ ሎም ትብለካ። ኮምፕሊትሊ እያ ትቆጻጸረካ። ምስ ራሄል ኣይትደዋወል። ራሄል እንታይ እያ? መን እያ እዚኣ? ኮምፕሊትሊ ስልክኻ ዋላ ክትፈትሾ ጅምር፣ ሶሻል ሚድያኻ፣ ኤቭሪቲንግ። እዚአን ዓይነት ደቂ ኣንስትዮ ዘይበሰላ እየን። እተን ካልኦት ዓይነት ካልኣይ ደረጃ ዝስራዓ ድማ ኣፍቀርቲ ገንዘብ እየን። እዚአን ኣፍቀርቲ ገንዘብ ክትሪኤን ከለኻ ኣብ ደገ ብጣዕሚ ምልኩዓት እየን። እዚ ክብል ከለኹ ግን እተን ምልኩዓት ኩለን ከምኡ ማለት ግን ኣይኮነን፣ ብኸምኡ ኣይትርድኡኒ። ኣብዚ እተን ኣፍቀርቲ ገንዘብ ክሳብ ገንዘብ ዝሃብካየን ምስአን ክትህሉ ዋላ ኣይትሃሉ ጸገም የብለንን። ዋላ ከይድካ ምስ ካልኦት ደቂ ኣንስትዮ ይኺድ ጸገም የብለንን። So እዚአን ዓይነት ደቂ ኣንስትዮ ኣብ ማሕበር ኣለዋ ዶ? Let us be honest. ዋይ ተልኩምኒ ማሕበር ጋራጅ እያ። ጥዒት መኪና ትርከባ፣ ክትጽገን ዝመጸት መኪና ኸኣ፣ ስለዚ ዘይተጸገነ ሰብ ክርከብ ስለ ዝኽእል፣ ኣብ ጋራጅ ኩሉ ነገር እዩ ዝርከብ ብራዘር። So እዚአን ዓይነት ደቂ ኣንስትዮ ዝረኸብኦ ገንዘብ ኩሉ ብነብሰን እየን ዘውዕሎ። ብዛዕባ ጽባሕ ኣይግድሰንን እዩ። ምኽንያቱ ገዛእ ርእሰን ብጣዕሚ ተወዳዳሪ ንምግባር ኣሎ ዝበሃል ኣብ ዕዳጋ ሞዴል እየን ዝለብሳ። ክትለብሳ ኣለክን። By the way ምልባስ ግን ጌጋ ማለት ኣይኮነን። ብኸምኡ ከይትርድኡኒ። እተን ሳልሳይ ዓይነት ደቂ ኣንስትዮ ማንታ ልቢ ዘለወን ደቂ ኣንስትዮ እየን። እዚአን ዓይነት ደቂ ኣንስትዮ እንታይ ገብራ መስለኩም? At the same time ን X ሕዝኦ እሞ ን Y ከዓ ይሕዝኦ። And then ን Z ከዓ ሕግዞ ይሕዝኦ። ሰለስተ ደቂ ተባዕትዮ ሒዛ ምሳኻ ጽቡቕ ገይረን ክዕላ ጸንሓ እሞኒ ኣብ ሓደ ግዜ ዲስታንስ ርሕቕ ይብላ። እዚ ማለት ኤና ይሕሸኒ ኢለን ግራ ኣትዋ። ምስ መሓዝተን ኣይላለያኻንን፣ ምስ ወለደን ኣይላለያኻንን። ትፈትወካ ጓል እንተኾይና ንዓ ምስ ኣሕዋተይ ኢላ እንታይ ትገብረካ? ናብ ስድራ ቤታ ወይ ናብ መራሕ ቤተ እምነታ ክተላለየካ ትመጽእ። ንምንታይ? እንድሕር ደኣ ትፈትወካ ኮይና ናብ ገዝኣ ክትእትወካ ትጽዕር ኣላ። እንድሕር ዘይፈትወትካ ኮይና ግን ኣብ ሶሻል ሚድያ ናትካ ዝኾነ ስእሊ ከተቐምጥ ኣይትደልን እያ። ኮሜንት ተጠንቂቓ ጽሕፍ። ኮሜንት ክጽሕፈልካ እንተኾይና፣ ሰላም ክትብለካ እንተኾይና፣ መሓዙታ ተለን ብጣዕሚ ተጠንቂቓ ሰናይ ኣካይዳ እያ ሰላም ትብል። So ክትርሕቃ ተጀሚርካ እንታይ ጠፊእካ ኢላ ትድውለልካ። ክትቀርባ ተጀሚርካ ክትርሕቀካ ትጅምር። ስለዚ ብዲስታንስ እያ ክትሕዘካ ትደሊ። ምኽንያቱ ልባ ዘዋር ስለ ዝኾነ ብሓደ ዕግብቲ ኣይኮነት። እዚ ካብ ምንታይ ዝመጸ እዩ ተይልኩም፣ ናይዚ ኩሉ ሽግር by the way ሓደ ኣውነትካ ዘይምምዕባል እዩ። ምዕራፍ 1 ዝበልኩም ኣቐዲመ። እተን ሳልሳይ ዓይነት ደቂ ኣንስትዮ ከኣኒ ሃዳኒት ጓል ኣንስተይቲ እያ። እዚአን ህድና ዝገብርኦ እንታይ ዓይነት እየን? ዋላ ትመርዖ ይትመርዖን እዚአን ዓይነት ደቂ ኣንስትዮ ወይ ብቅርጹ፣ ኣካላዊ ቅርጹ ትወ ተባዕታይ ወይ ብትምህርቱ ወይ ብዝንኡ ብዝተፈላለየ ነገር ድሕር ብፍላይ ሰባት ዝዛረቡላ ሃልዮም ከይድካ ኣታክ ንምግባር፣ እንታይ ንምግባር፣ ሽዕኡ ዕግበት ይህባ። ተመሪዓ ኮላ እቲ ግቡእ ዝነበረ ሰብኣያ ምስትኽኻል እዩ። እንድሕር ደኣ ዘይኮይኑ ኸዓ ሓደ ኣውነታ ምምዕባል እዩ። እዚ ማለት ከምዚ ልክዕ ኣብ ቅድሚ መስትያት መጺኻ እንድሕር ደኣ ዝኾነ በሰር ርኢኻ ኣበይ ኢኻ ትኣሊ? ኣብ መስትያት ድኻ ትኣሊ ወላስ ኣብ ገንበርካ ዘሎ? መጻምድትኻ ምስ መጸ ኣባኻ ዘሎ ነገር ኢኻ ተስተኻኽል። ናይ መጻምድትኻ ምስትኽኻል ናቱ ሓላፍነት እዩ። ሰብ ንሰብ ከስተኻኽሎ ኣይክእልን እዩ ክሳዕ ፍቓዱ ዘይሃበ። እተን ሓምሻይ ዓይነት ደቂ ኣንስትዮ ደገኛ ሄዋን እያ እዚኣ። እንታይ ሄዋን እያ? ደገኛ ሄዋን እያ እዚኣ። እዚአን ደገኛ ሄዋን ብጣዕሚ ብልጽቲ ጓል ኣንስተይቲ እያ። እዘን ኩለን ደቂ ኣንስትዮ እተን ካልኦት ዝጠቀስናየን ከምዛ ደገኛ ወይ ውርዝይቲ ብልጽቲ ዓይነት ጓል ኣንስተይቲ ክኾና ክእላ ዶ እንተኢልና ኣብሶሉትሊ። ግን ናይዚኣ ዝፈልዮ ነገር እንታይ ይመስለኩም? ኩሉ ግዜ ምምሃር ኣላ፣ ኩሉ ግዜ ምእራም ኣላ። እሙን ኩን ኣይትብለካን እያ። እሙንቲ ኮይና እያ ትርከብ መጀመርያ። And then እንታይ የሕጉሶ ይኸውን ሰብኣየ ኢላ እያ ትሓስብ። በቃ ናታ ስምዒት ናታ ድሌታት ኩሉ ወንዚፋሲ ንዓኻ ኩሉ እንትናኻ ኮይና ክትርከብ ትደሊ። እቲ ወዲ ተባዕታይ ከ ኩሉ ነገር ክኸፍለላ ድልው እዩ። ካብዚ ካብ ዘጽናዕክዎ እንታይ ተገንዚቦ መስለኩም? ጓል ኣንስተይቲ ሰብኣያ ከምዚ ኮይኑኒ ትብል ናታ ሕምቀት ጥራሕ። ወዲ ተባዕታይ ናይ መጨረሻ ብሰበይቱ ክምለኽ ዝኽእል እዩ። እንድሕር ደኣ ክምርዓወኪ ኢሉ ተመርዒዋ ክተሸንፎ ዘለዋ ተኽእሎ ልዑል እዩ። ዝኾነ ወዲ ተባዕታይ ድላያ ክትገብሮ ትኽእል እያ። I see that power። ምኽንያቱ ኣምላኽ ዲዛይን ገብር ከሎ ልባ፣ ሶሪ፣ ንዓኣ ንጓል ኣንስተይቲ እንታይ ገይሩ ፈጢርዋ መስለኩም? ናይ ጽልዋ መሪሕነት ከም ዘለዋ እዩ። That's why ወዲ ንወድ ጓል ንጓል ከይተረፈ ተዘዊራ ትጥምታ። ስለዚ እንድሕር ደኣ ኣስተውዒልና ክሳብ ክንድኡ ዝኸደ ዓቕሚ እንድሕር ደኣ ሃልይዋ ብዙሕ ነገራቱ ክትኣልየሉ ትኽእል እያ ማለት እዩ። እዚአን ደቂ ኣንስትዮ ነቶም ቆልዑት ዝነበሩ ሓደንቲ መታለልቲ ዝነበሩ ዝቕይር ዓይነት ደቂ ኣንስትዮ እየን። ነቶም መታለልቲ ደቂ ተባዕትዮ መን የሸንፎም መስለኩም? እተን ኣፍቀርቲ ገንዘብ። ምስኦም እንድሕር ተራኺቦም፣ እቶም መታለልቲ እንቲኦም ክስታይን most of the time ዘሸንፋ እዚአን እየን። ስለዚ በዚ ኣጋጣሚ ክነግሮ ዝደሊ ድማ ደገኛታት ሄዋን ስለ ዘለኽን እዩ። ስለዚ thank you፣ ብጣዕሚ ኣዝየ ዘመስግን። ግዜ ኣኺል ኣላ መስለኒ። ኢየሱስ ጎይታ እዩ። ኣመስጊና መደብና ክንውድእ ኢና። ሃሌሉያ። እግዚኣብሔር ኣቦ ነመስግነካ ኣለና። እግዚኣብሔር ኣቦ ንስኻ፣ ሃሌሉያ፣ ስለ ትምህረና፣ እቲ ንኸደላ መንገዲ ስለ ተፍልጠና፣ እግዚኣብሔር ኣቦ ነመስግነካ ኣለና። እግዚኣብሔር ኣቦ ንኣኽሊሉ ሓውና ንባርኾ ኣለና። መመሊሱ ይወስኽ፣ እግዚኣብሔር ኣቦ፣ ሃሌሉያ። ናብቲ ንስኻ ዝረኣኻሉ ደስቲነሽን የእትዎ ብሽም የሱስ። እግዚኣብሔር ኣቦ፣ ሃሌሉያ፣ ግዜኡ ሰዊኡ፣ እግዚኣብሔር ኣቦ፣ ኣብ ቅድሜኻ ደው ኢሉ ስለ ዘምሃረና፣ እግዚኣብሔር ኣቦ ንስኻ ክትባርኾ ብሽም የሱስ እጽሊ ኣለኹ። እግዚኣብሔር ጸጋኻ ኣብዝሓሉ። እግዚኣብሔር ኣቦ፣ ሃሌሉያ፣ ኣብ ሓዳሩ፣ ኣብ ናብርኡ፣ እግዚኣብሔር ኣቦ ንስኻ ክትባርኾ ብሽም የሱስ እጽሊ ኣለኹ። እግዚኣብሔር ኣቦ፣ ሃሌሉያ፣ ንዓና ንደቅኻ፣ እግዚኣብሔር ኣቦ፣ ስለ ተሓልየልና፣ ስለ ትምህረና፣ እግዚኣብሔር ነመስግነካ ኣለና። ኣባ ንስኻ ጻድቕ ኣምላኽ ዝኾንካ፣ እግዚኣብሔር ኣቦ፣ ብጽድቂ ክንመላለስ ንስኻ ስለ ትደሊ፣ እግዚኣብሔር ኣቦ ንስኻ ክትድግፈና ብሽም የሱስ እጽሊ ኣለኹ። እግዚኣብሔር ኣቦ ኣጠማምታና፣ ኣካይዳና፣ እግዚኣብሔር ኣቦ፣ ኣባኻ እግዚኣብሔር ደው ክንብል፣ እግዚኣብሔር ኣቦ ኩሉ ነገርና፣ እግዚኣብሔር ኣብ ቅድሜኻ ስሩዕ መንገዲ ክህልወና ብሽም የሱስ እጽሊ ኣለኹ። እግዚኣብሔር ኣቦ፣ ሃሌሉያ፣ ክጻረረና ይኹን መንገድና ከውጻና ዝመጽእ መንፈስ ብሽም የሱስ ይኣስሮ ኣለኹ። በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ይኣስሮ ኣለኹ። ሃሌሉያ፣ እግዚኣብሔር ኣቦ ንስኻ ጻድቕ፣ ሓቀኛ፣ እውነተኛ ኣምላኽ ስለ ዝኾንካ ተባረኽ። እግዚኣብሔር ኣቦ፣ ሃሌሉያ፣ የስ ሪባንዳና ሞሳ ክራባባ፣ ኢየሱስ ስምካ ይባረኽ። መንፈስ ቅዱስ ስምካ ይባረኽ። እግዚኣብሔር ክትባርኸና ዝፈተኻ ኣምላኽ፣ ልዕል ክተብለና ዝፈተኻ ኣምላኽ፣ ሃሌሉያ፣ ደቅኻ ስለ ዝኾንና፣ እግዚኣብሔር ስለ ተሓልየልና፣ ስለ ተሳግረና፣ እግዚኣብሔር ኣቦ፣ ሃሌሉያ፣ እግዚኣብሔር ኣቦ ንስኻ፣ ሃሌሉያ፣ ኢየሱሰይ፣ መንፈስ ቅዱስ ስምካ ይባረኽ፣ ስምካ ይወደስ ኣባ። ሃሌሉያ፣ እግዚኣብሔር ኣቦ ሰማይ ዝፋንካ፣ ምድሪ መርገጽ እግርኻ ዝኾንካ ልዑል ኣምላኽ ስምካ ልዕል ይበል። ሃሌሉያ፣ እግዚኣብሔር ኣቦ፣ የስ ሪባንዳና ሞሻ ክራባባዲና ሞሳ ሪክራባባዲና ሞሳ ክራባንዳና ሞስ። ሃሌሉያ፣ እግዚኣብሔር ኣቦ ኣብ ዙፋንካ ትነብር ኣምላኽ ስምካ ይባረኽ። እግዚኣብሔር ኣቦ ነቶም ዘይመጹ ኣሕዋትና ካብዚ በረኸት፣ እግዚኣብሔር ኣቦ ንባርኾም ኣለና። ካብዚ ዝሃብካና በረኸት ይባረኹ ብሽም የሱስ። እግዚኣብሔር ኣቦ ዘመኖም፣ ህይወቶም ኩሉ ይባረኽ ብሽም የሱስ። እግዚኣብሔር ኣቦ ምእታውና ምውጻእና፣ እግዚኣብሔር ኣባኻ ዝተሓለወ ይኹን። እግዚኣብሔር ካብ ኢድ ጸላእትና፣ ካብ ሕማቕ ንዓና ኢሉ ዝመጽእ ናይ ሰይጣን ውርወራ ብሽም የሱስ፣ እግዚኣብሔር ንስኻ ክትድግፈና፣ ካብኡ ክተውጽኣና፣ እግዚኣብሔር ክትሕልወና ብሽም የሱስ እጽሊ ኣለኹ። እግዚኣብሔር ኣቦ ለይትና፣ መዓልትና፣ ዘመንና ኩሉ ንስኻ ባርኽ። እግዚኣብሔር ኣቦ ነመስግነካ ኣለና፣ ብትፈትዎ የሱስ ክርስቶስ፣ ኣሜን።